Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, kua fakailoa ai he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi ke he Leo Taogo he aho Falaile kua mole, e fifiliaga he Fakatufono ke fakaatā e tau pasese ke o mai ke he motu ka nākai nonofo puipui, quarantine free travel, ke kamata he aho 27 he mahina ha Iuni. Kua kamata foki he magaaho he aho i ne afi, Aho Gofua, ke he tau pasese ne o mai i Okalana, nonofo ni a lautolu ke he tau kaina ha lautolu ke he fitu e tau aho. Hanei e tau vala tala ia. Ke he fakaholoaga News of the Week he aho Falaile kua mole, ne fakailoa ai he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi e fifiliaga he Fakatufono ke kamata fakaatā e tau pasese ke o mai ki Niue ka nākai nonofo puipui. To kamata e he vakalele he aho 27 he mahina ha Iuni. Ko e magaaho he aho nei, ne kua moua foki e fakailoaaga mai he Fakatufono, hagaao ia ke he fakaatāaga ia he tau pasese ke hoko mai ke he motu he aho 27 he mahina ha Iuni. Ko e aho ia foki ka fakaatā ai e tau vakalele, mo e kamata e tau vakalele lagataha he faahi tapu ke kamata. Nākai fai fafatiaga foki he aho 27 ia he mahina Iuni, nākai fai fafatiaga ke he tau numela pasese kua fakaatā ke o mai ke he motu. Ko e tau faahi tapu kua mole, ne fakailoa ai he Fakatufono, ko e tau fakatokaaga nei ke lata mo e tau pasese quarantine free travel, ke kamata he mahina ha Iulai, ka kua liuaki mai ke he mahina ha Iuni he tau magaaho nei. Ko e tau fakaholoaga foki, ne amanaki ke liu kamata e tau vakalele lagataha he faahi tapu, amanaki ai ke kamata he mahina ha Aokuso, ka kua kamata he mahina ha Iuni he tau magaaho nei. Ko e tau fifiliaga nei he Fakatufono ne kua fakailoa ai ke he taha fakailoaaga he magaaho he aho nei. Ko e tau fakaholoaga ke nonofo puipui e tau pasese ke he tau loto kaina ni ha lautolu ne kamata he magaaho he aho i ne afi. Toko 41 e tau pasese ne o mai he vakalele he Aho Gofua, maeke ai ke tutala mo e takitaki leoleo ko Chief Timothy Wilson ke fakamaama mai e tau fakatokaaga foou nei. Ka e ole atu a mautolu ke he tau magafaoa, po ke tau tagata ne kua leveki e tau matakainaga nei, ke ta mai tuai e tau peleoafi a lautolu mo e fakatoka ke he malē vakalele, ke maeke ai a lautolu ke o atu ke kaina ke he tau motokā ha lautolu. Ti kua fakatū nei a mautolu e taha pā ke he malē vakalele, ke fakamailoga e matakavi kua maeke e tau tagata ke o atu ki ai. Kua taofi nei a mautolu e tau tagata ne ai amanaki ke heke vakalele, ke o atu ke he fale he malē vakalele. Ke nonofo atu ni ke he malē, ne tata ke he tau fale vao. Ke ua o atu e tau tagata ne ai amanaki ke heke e vakalele ke he fale. Ke fakatoka e vala ia, ke lata mo lautolu ne amanaki ke o, mo e amanaki ke o mai. Ke fakavehā e tau tagata ne o mai he vakalele mo lautolu ne nonofo mau ke he motu. Ti amanaki foki ke iloa e tau tagata he motu. Kua fakaatā foki e faahi malolō tino e tau tagata nei ne o mai he vakalele, ke heke ni ha lautolu a tau motokā, ke o atu ke sivi ke he fale gagao. To nākai o takai e tau tagata ne gahua he faahi malolō tino ke he tau kaina oti, he tau matakainaga ne amanaki ke o mai e magaaho. Ke sivi a lautolu tuga ne fa mahani ki ai e magaaho ia ne fai kaina nofo puipui. To o mai ni a lautolu ke he tau motokā ha lautolu, ke he tulā ne kua fafati ki ai, ke sivi ke he fale gagao, ke drive through testing centre he fale gagao, ti liliu fakahako ni a lautolu ke he tau kaina. Ti ua ofo a mutolu ka kitia e tau matakainaga nei, ne o atu ke he puhala tū, mua atu ke he Aho Ua, aho a pogi, ti pihia foki mo e Aho Tuloto, ti pihia foki mo e Aho Gofua he tapu ka hau. Ko e tau pasese ne o mai he magaaho he aho i ne afi, mo e nonofo puipui ke he tau kaina, ke he tau maaga ko Alofi Toga, Tamakautoga, Avatele, Hakupu, Liku, Lakepa, Tuapa mo Makefu. Iloa a lautolu ai fai pā ka fakatū ka ha ke he tau fale nei ke fakamailoga ko e tau kaina nofo puipui. Ka ko e tufatufa nei a mautolu e tau masini, tau masini lanu ago, ke fakapiki ke he faahi mua he fale, ke mailoga e tau tagata, ko e kaina ē, ko e kaina ne o mai e tau tagata mai Niu Sila, ti kua nonofo puipui ke he tau kaina ha lautolu. Kua nākai atā e tau tagata ke o atu ke ahiahi ki ai, tuga ne mahani ki ai he mogo ia ne fai fakaholoaga nofo kehe mai, tuga he MIQ ka. Ko e kakano, ko e kula he magaaho, ko e fitu ni aho, mo e ai fai vala pā ke kitia mitaki e tau tagata, ko e kavi fē ne atā ka hake o atu a lautolu ki ai. Ti ko e mena ni ke iloa e tau tagata, ka o viko e motu po ke fina atu ke he taha kaina, kitia kai e masini lanu ago, ti fakamolemole ua o atu ke he tau kaina ia, ko e tau kaina nofo puipui. Ka e mailoga foki, maeke agaia ni e tau magafaoa ke o atu ke age e tau mena kai, po ke age e tau koloa ki ai, ka e fakamolemole, nākai maeke ke matutaki ke he tau magafaoa ka o atu ki ai. Toka ni e tau koloa ki mua e fale, liu ke he motokā haau ti fano, ti maeke mo ia e tau tagata mai i loto e fale ke o mai ke uta e tau koloa haau ki loto e fale. Fakaatā foki a mautolu e tau matakainaga nei, ne nonofo ke he tau kaina ha lautolu, ke faofao e tau tino ha lautolu i fafo, ti ua ofo a mutolu ka kitia e tau tagata ke he tau kaina ha lautolu ni i fafo po ke i mua, ne laka hui, po ke huo e tau pupu, po ke faofao e tau tino ha lautolu. Ko e tau fakatokaaga nei, ke fakamahani mo e mautali e tau tagata he motu ke he tau hikiaga, he kua amanaki ki ai he mahina ha Iuni, ke kamata e tau fakaatāaga he tau pasese ke o mai ke he motu ka nākai nonofo puipui, quarantine free travel. Mailoga a lautolu kua hoko mai e magaaho ke kamata ke laka atu ki mua ke he tau fakaholoaga he fakatufono, hagaao ia ke he tau puipuiaga he COVID-19 ke he motu nei. Ti tuga ne fakamatala mai he matua palemia he tapu kua mole, kua onoono e fakatufono ke liu ke hafagi e tau hala vakalele, ke fakaatā e tau tagata ke o mai, mo e nākai o atu ke nonofo puipui ke he tau kaina ha lautolu. Ti ko e fakatokaaga foou nei, ko e taha lakaaga ki mua, ke hoko atu ke he magaaho ia ka ai nonofo e tau tagata ke he tau kaina puipui. Ti ko e mena ni ke mailoga a lautolu he motu, ke kumi e tau talahauaga ne hako mo e tonu, loga lahi e tau talahauaga hagaao ia ke he moko nei, ne ai hakotia, ka e ai lata a lautolu ke fanogonogo ke he tau mena ia, po ke muitua ke he tau mena ia, fakamolemole, falanaki muitua ke he tau tagata pulotu ha lautolu a motu, ne gahua atu ke he faahi malolō tino, ti pihia foki ke he tau matakau kehekehe ne lagomatai he faahi malolō tino ha lautolu tuga e World Health Organization, the CDC, Ministry of Health of New Zealand, ke lagomatai, ke iloa e tau mena kua lata, mo e tau mena, e tau talahauaga ne hako, hagaao ia ke he moko nei. Ka e mailoga a lautolu, kua kamata, ko e lakaaga fakamua e, ke hoko atu a lautolu ke nākai fai puipuiaga, ke o mai e tau tagata ke he motu. Ka e tumau ni e tau fakatokaaga he fakatufono ko lautolu e tau tagata ne kua manako ke o mai ki Niue, kua lata ia lautolu ke moua e tau huki puipui, fakagata, ke to maeke a lautolu ke fakaatā ke o mai ke he motu. Kua fakailoa ai he Pelesiteni takitaki he matakau Olo Fuapolo he motu, ko Des Hipa, e ha lautolu a manako ke fakaoti e tau kotofaaga he Pelesiteni he matakau NISCA, ko Maru Talagi, mo e tau kotofaaga he haana tau hagai, ko Tony Edwards mo Sydney Lui. Ko e manako nei he matakau Olo Fuapolo kua puhala atu ai ke he taha tohi, ne tohi ai mo e tuku atu ai ke he matakau NISCA, he aho 27 he mahina ha Apelila. Hanei a Soraya Magaoa mo e tau vala tala ia. Kua fakamahino ke he tohi nei e tau manatu tupetupe, mo e nākai fiafia he tau takitaki he matakau Olo Fuapolo he motu ke he tau fifiliaga, mo e tau puhala gahua he matakau NISCA. Ko e tau puhala gahua, kua nākai tonu mo e nākai fakatonutonu e tau fifiliaga mo lautolu e tau matakau kua amanaki ke o atu ke he tau feua Commonwealth he mahina Iulai. Pehē e Pelesiteni ko Des Hipa, kua tupetupe lahi e matakau Olo Fuapolo ke he tau tupe, ko e $48,500 ne fafati pauaki ke lagomatai aki e tau matakau sipote kua mautali ke o atu ke he tau feua Commonwealth Games, ka e nākai fakailoa ko e fakaaoga fēfē e tau tupe nei. Pehē a Des Hipa, nākai fai tupe ne kua foaki age ke lagomatai e matakau Olo Fuapolo, ka e ko e matakau nei ne mua atu e tokologa ka o atu. Lafi ki ai, ko e matakau Olo Fuapolo ni ne putoia ki ai e tau tagata nonofo ke he motu ko Niue. Kua manako e matakau Olo Fuapolo ke kitia e tau hokotaki fakamole tupe he matakau NISCA, ha kua logona mo e kitia foki e lautolu e tau fifiliaga kua nākai tonu ke he tau puhala fakamole tupe. Loga e tau manatu kua fakakite he matakau Olo Fuapolo ke he tau puhala takitaki aki e matakau NISCA, kua nākai tonu mo e hako tuga e tau fifiliaga ke he tau matakau mo e tau tagata ka o atu ke hukui a Niue ke he tau feua Commonwealth Games. Ko e matakau Olo Fuapolo he motu taha mai he tau matakau sipote he motu kua tuaki ke he NISCA. Ko e taha fale foou ke lata mo lautolu ne moua e tau gagao pikitia, ne fakapiki atu ai ke he fale gagao Niue Foou he motu, ne kua hafagi ai he aho Lotu he faahi tapu kua mole. Ko e fale nei ne fakatupe ai he matakau Asian Development Bank he tau tupe ko e hafa e miliona e tau tālā. Kua hafagi ai foki e taha poko ne kua talaga pauaki ke lata mo e tau siviaga ke he gagao Koviti-19. Tusi tonu e Atua ha Niue, ulu ala tapu ki a Tagaloa. Tokologa e tau takitaki he tau faahi gahua fakatufono mo e tau lilifu tuka tofa, ne kua kau fakalataha atu ai ke he hafagiaga nei. Kamata ai e tau fakaholoaga ke he taha fakafeleveiaaga mai he taha he tau takitaki faahi malolō tino, ko Griselda Mokoia. Matutaki mo e tau kupu fakafeleveia mai he hukui ulu fakatonu he faahi malolō tino, ko e ekekafo ko Doctor Waimanu Pulu. Pehē a Griselda Mokoia, loa e puhala he o mai, mo e tau gahua kua fakafita ki ai, kua aoga oti ai, ha kua mau maopoopo e fale foou nei. Loa e puhala, mo e loga e tau matolitoli kehekehe. Kua fakafetui mo e tau momoui lago gahua he ha tautolu a tau tagata. Ka e hanei, kua fakamooli tuai. Oue, oue tulutulou. Ko e aho nei foki ne kua fakalilifu atu foki ke he taha he ha mautolu a tau lafu ke he faahi gahua, Mrs Colleen Figo Kulasea Ioane. Ha ko ia ne kamata e tau fakatonutonuaga mo e tau fakaholoaga gahua ke lata mo e kaina foou nei. Mai he kamataaga, ti fakamaopoopo mai ke he ha mautolu a magaaho. Fakaaue lahi ke he haana magafaoa laulahi, kua maeke ke kau fakalataha auloa ai mo e faahi gahua malolō tino ke lata mo e tauteaga mahuiga nei. Fakatulou atu ki a mutolu oti. Hafagi ai he Palemia lilifu ko Dalton Tagelagi ke he heleaga he kapihi ke lata ia mo e fale isolation ward. Mui mai ai e hafagiaga he lapa fakahigoa, ne tohia ai e aho ne hafagi ai e fale. Kua mahuiga foki e tauteaga nei ke mailoga aki e higoa he taha he tau takitaki he faahi malolō tino, ne kua okioki he tau kua mole, ko Colleen Misa Figo Kulatea Ioane. Ko e vala ke ua aki he tau hafagiaga ne fakahoko he faahi tapu kua mole, ko e hafagi ai he poko tivi gagao Koviti 19, ne hafagi ai he Ikipule he faahi malolō tino, Lilifu Sauni Togatule. Ko e faahi foki a nei ke taute ai e tau tiviaga he tau tagata ke he gagao Koviti 19, ke fakaholo atu e ha lautolu a tau peleoafi ke tivi ai ke he faahi ia. Tolu ni e mahina ne toe to kamata e tau feua Commonwealth Games ki Birmingham, Peritania he mahina ha Iulai, ka e kua fai lekua ke he tau matakau ha Niue. Kua pehē e matakau olo fuapolo, ka nākai talia he tau takitaki he matakau NISCGA e matakau olo fuapolo ha Niue ne fifili pauaki e lautolu, ko e tau takitaki he matakau, to nākai fai matakau olo fuapolo mai i Niue, ka o atu ke he tau feua Commonwealth Games he tau nei. Iloa ai foki e BCN News, kua hoko atu ai e tau fakatutalaaga nei ke he Fakatufono he magaaho nei, taha fonoaga ne fakahoko ai e tau takitaki he matakau olo fuapolo, mo e lilifu Ikipule he faahi gahua tau sipote, ko Sauni Togatule. Ko e faahi tapu kua mole ne fakailoa ai he Pelesiteni he matakau olo fuapolo he motu ko Des Hipa e tau higoa he matakau olo fuapolo kua fifili ai e lautolu. Ko e tau higoa nei kua fakailoa atu foki ke he tau takitaki he matakau ha Niue, ko Tony Edwards mo Sidney Lui, he aho 4 he mahina Apelila. Ka iloa ai foki, kua fai matakau kehe mo e tau higoa he tau tagata olo fuapolo Niue ne nonofo i Niu Silani, kua tuku atu ai e Edwards mo Lui, ke pehē mo ko e matakau olo fuapolo ha Niue ke he feua Commonwealth Games, ka e nākai fakatonu mai ke he matakau olo fuapolo ha Niue. Kua puhala atu e tau manatu he matakau olo fuapolo he faahi tapu kua mole, ke he tau takitaki he matakau NISCGA, mo e fakamahino e tau fakatufono, kua muitua ki ai e matakau ke he tau fifiliaga he tau tagata olo fuapolo, kua lata hukui e motu, ke he tau feua Commonwealth Games. Ko e tau tagata olo fuapolo ne nonofo ki Niu Silani, nākai tutaki a lautolu ke he matakau olo fuapolo ha Niue. Ko e mena ia, nākai tonuhia a lautolu ia ke hukui a Niue ke he tau feua Commonwealth. Ko e tau fakatufono nei ne muitua ki ai e matakau olo fuapolo ha Niue. Ko e tau fakatufono he matakau olo fuapolo he lalolagi World Bowls ne tutaki a Niue ki ai. Kua fakailoa foki he matakau olo fuapolo e tau hatakiaga mai he taha he tau takitaki he tau fifiliaga he tau gahua ma e feua olo fuapolo he Commonwealth Games ko Kerry Clark. Ko Kerry Clark foki ne fai fakatonu ki ai e tau matakau olo fuapolo ha Niue ki ai ke he fifiliaga he matakau. Kua pehē foki a Kerry Clark, kua lata e matakau olo fuapolo ha Niue mo e matakau NISCGA ke fakatutala mo e fai taliaga ke he matakau mooli ha Niue ka hukui e motu. Pehē mai e Pelesiteni he matakau olo fuapolo ko Des Hipa, nākai la fai tali mai e takitaki he NISCGA ke he tohi ha lautolu. Pehē a Hipa, kua fakahoko foki e taha fono he matakau olo fuapolo mo e Ikipule he faahi sipote, Lilifu Sauni Togatule, ke he aho nei. Ne fakahoko e aho fakatātā fakamua he motu he aho Faiumu kua mole, ke he maaga nā ko Hikutavake. Pete ni he tō e uha mo e palapala ai, ka e tokologa e tau tagata ne kua o atu ai ke kitia mo e kau fakalataha ke he aho fakatātā ia he maaga ko Hikutavake. Hanei a Soraya mo e tau vala tala ia. Tuga ni he kitia mai he tau tau, nākai kau auloa e maaga ke lata mo e aho fakatātā. Taha e aho fakatātā ne fakahoko ki luga he paia he matapapā, mo e taha foki ki lalo he fonua malē he maaga. Kua kitia ai ke he fakaholoaga i luga e Lilifu Palemia mo e tau ofisa fakatufono, tuga e Ikipule he faahi gahua he potaaga ma e tau tagata, Lilifu Sauni Togatule, Ekepule he maaga ha Alofi Tokelau, Vaiga Tukuitoga, Hukui Komisina Tokoluga ha Niu Silani, Nigel Ewels, mo e Komisina Tokoluga ha Australia, Her Excellency Louise Ellerton. Hanei falu a tau matapatu kupu ne kua folafola he takitaki tū fono he maaga ko Olevai Pipitolu. Pete ia nākai kau auloa a mautolu, ka e fakaholo ki mua e tau gahua he ha mautolu a matakau. Fakaaue lahi ma Ekepule, ha kua mau haau a tuaga, mo e lahi e lagomatai mai ke he matakau takimaaga, pihia ni ke he maaga ha tautolu. Fakaaue lahi ma tau takitaki fakatufono, Palemia mo e haau a Kapeneta, ke he tau tupe foaki ke lata ia mo e tau gahua he ha mautolu a matakau takimaaga, ke lata ia mo e ha mautolu a maaga. Kitia e mautolu he hū mai ki loto e maaga nei, ke he fale vai tuai kua uta kehe tuai. Ko e taha ia he tau gahua he ha mautolu a matakau ne taute ai ke he mahina ha Fepuali ke he tau nei. Ko e manako kua leva e tutala mai fakamua ke he tau matakau fakamua, ka e fakamooli tei he ha mautolu a matakau ke he tau nei. Kua ole atu e Matua Ekepule he maaga ko Pili Talafasi ke he fakatufono ke moua taha tupe lagomatai ke lata mo e fale matapapā. Ka ko e mena ne manatu ke ole ke he magaaho nei, e loka hake ole i nei, ke alu ole e ofisa haau ke mata ke mata. Onoono hake ke he fale nā. Ko e laga fiha tei ke ole e pisinisi tomo nā ke he matakau ne leveki a koe. Fai la taha tupe. Ole ti kua mau tau, o tei he tau oti mo e fakalahi fai tuana, he taha mogo, mai nā taha tupe. O tau ka sola mo e holo ki te kumipeni he magaaho tau ti kua kau. Ke hoko mai ke he magaaho nei. Ka kia atu lele e, ko poto foki ia. Veuveu la, kitia e Palemia, mena tokaina e igoa ha mautolu. Ko e haana tali he Palemia Lilifu Dalton Tagelagi, kua fakamatala mai he tau manatu kua fakakite he tū fono mo e Matua Ekepule he maaga. Manatu foki au, ne kua fakamooli tei e ha mautolu a fatifatiaga tupe ke lata mo e tau kua mole, ka to fakakia foki ke lata ai mo e fekau ia. Fakaaue ma Lilifu Ekepule. Tuga e nā ia, ke he tau gahua, mailoga lahi foki kaina nei, nākai la maopoopo e laulahi he tau mena ne kua fita e fakamooli ki ai, ka e mua atu ke he hala tahi, ne kua fita foki hake mai Lilifu Ekepule he tupe, mo e onoono foki ki ai. Ka e manatu ke fakamooli ke he tau magaaho kūkū i mua. Kua fakamatala foki e Ikipule he Potaaga he tau Faahi Gahua ma e tau Tagata, Lilifu Sauni Togatule, ke he aho. Kitia ki a mutolu he magaaho nei fuata. Vela, velagia e a mutolu a tau malolō he magaaho nei. Ti ole to velagia pihia foki a mutolu a tau lagomatai, ke he mutolu a Matua Ekepule he maaga, ka e pihia foki ni mo e tau gahua he Ekalesia. To fakapuloa fakalaulahi e tau fakaholoaga mo e tau fakatutalaaga he aho fakatātā ha Hikutavake, he afiafi he aho Faiumu. Fakaaue ke he tau fakaholoaga ia he maaga ko Hikutavake, tuataha e fulufuluola mo e manaia he aho fakatātā he ha mutolu a maaga. Ke fakaoti aki e tau vala tala tutupu he pō nei, ko e aho nei kua fakamanatu ai he lalolagi, tau motu he lalolagi, ko e aho ke fakamatapatu e tau atāina mo e tau tonuhia he tau tagata mo e tau matakau gahua fakapuloa he lalolagi. Ko e aho 3 he mahina ha Me, ko e tau tau oti, ko e aho mua atu e mahuiga. Ke lata ia mo lautolu, mo mautolu ne gahua ai ke he tau faahi fakapuloa mo e tau matakau fakapuloa he lalolagi. Ko e aho nei foki ke fakamanatu e tau kakano mahuiga ke he tau gahua fakapuloa. Ko e aho foki ke liu onoono ke he tau matematekelea ne fai lauia ai e tau matakau fakapuloa mo e tau tagata gahua fakapuloa. Ha ko e tau mahani pule lalahi he falu takitaki, kua lali ke moumou mo e fakalavelave ke he tau tonuhia mo e tau gahua mitaki he tau tagata fakapuloa. Ko e aho nei foki ke fakamanatu e tau tagata fakapuloa tala, ne kua mamate, po ke tau momoui ha lautolu kua hamutia, ha ko e gahua ke fakapuloa e tau tala, kua nākai fiafia falu tagata ki ai. Ko e aho nei foki ke fakamanatu ke he tau fakatufono he tau motu he lalolagi, ke muitua ke he tau maveheaga, mo e tau fakaveaga kua talia a lautolu ki ai, ke he tau atāina, mo e tau tonuhia he tau matakau, mo e tau tagata gahua fakapuloa tala, ke taute ha lautolu a tau gahua. Ko e aho nei foki, ke liu e tau matakau mo e tau tagata gahua fakapuloa tala, ke onoono ke he tau puhala gahua ha mautolu, ke he tau atāina, mo e tau fakatokaaga gahua, mo e tau maveheaga gahua mitaki. Ko e tau nei, ko e matapatu manatu ke fakavē ki ai, ko e tau pule kelea, mo e tau fakalavelave, ke he tau gahua fakapuloa. Ti pihia e ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Ko e maama he aho pogipogi ka fakahoko ai e Fono Ekepule fakahiku, ka fono ai e tau lilifu ekepule ke he fale fono fakamua ki Sialekula i loto Alofi. To o atu a lautolu ke he fale fono foou ki Halamahaga he tau fonoaga i mua. Mavehe atu e magaaho nei, monuina e pō, nonofo ā.